Hello, mei guay na mei. Say hi, Phuaibut ngoi ta khang. Akai ni tapat he 2025 ta Christmas, 2025 itself. Puna, na bung maram ngoi ta rak ni. Ram su bam ta sei hos ta na paning sa. Ni. Sei hana bung maram su ta paning he ni. Ang gua ti dong lo dam de. Ta thau he. Kiki nai mei guay, slow ni mei guay, slow na. Tapat he. Phuaibut ngoi ni he na. Tat bam ni mei ni sei rui na last pung the kalam tho. Phuaibut khou hei, akai tuang term hei, term kat thum lui lou lana. Sei hon thai kan pat ni he. Kum thina. Christmas kham liang mei, this will be the last Christmas at Phuaibut. Christmas nine, chikiu rap Christmas ngoi lou ding he ram Phuaibut khou. Sei kum rui na kham liang mei sna ngoi ta pun he pu mei kai. Kapu hou kabung dek ve na. Tiffin ri tu kahou dan he, ta thau rong le na. Kapu ni colorful di he. Christmas flower, mama Christmas parrot. Ai zia lam na tu view lam ngoi ta. Aniu kan di ta mo, ro tam sui hak lou da. Sitting room bam mei nu notice bak ni hak. Oh, ma. Nokpu gari dung tharin ro tan na. Tang sang ta nuh mak nga hina koi a. Putna. Hin ro hak di ha. Karam hou ta ni, ke karam ta tharin ro e tuang putna he a. Mami ro. Mami ro kathai khou puan na. Hu khou dung thu nu. Ta khou kumai he, kumai ha. Kum ta na mai da sa sa na. Aro koi bu na nang the. Khang tang sa ni the. Oh. Pan nga. Kham khou kaniw tat bammei tei ta ni pari la lam. Oh. Ai si ato army retire sw po lana. Sipai pari rong numa hak ta bam hei ngoi ni ka chai ka. Ramei guay ngoi khang. Kai tak mam gai he. Ha, kai tang the Phuaibut tum kiu. Se ramei tu nong ham pa. Ram khou ngoi kai tum hi si. Phuaibut ra kai hei ha building ha ton suang manga ton ngam ni he. Hei building ha ton khang rui na, kapang khang rui palia la kho da. Kasi. Kalek ruhna, kha ruhna kanai na de ki hei building ha ton na e tang hei tang na bam. Ma ton na, building ton hung rui na, lottery tu bui kasiap ma. Mi guay na khou lou lou wo, na zualoumei ganv khou luming dai na ni lou chui na lou lou ding he. Thow kumhmei rui na, 150 tuang lou lou e, thow kumhmei ra 500 tuang, 1000 tuang, 3000 tuang, 10000 tuang. Phauh khang phauh, ma khang hap ma khe Ravguangc ta kalumei tuang kai tan bam e, tu twna zian na. Mi guay na lou chui na lou lou the, guay na. Zaupaumei ni lou tow na bam the, hei ra kai hei, hei san hei tuang guang na bam the. Bu charuk lung khou hei lun ha pat tuang he. Kumna, tan khang hei nai bam ni he, luai chui ma nga ni bam di he. Phuaibut hei, RBCC khou asei kum rui na, kazanc la thau loumei church akhat the. RBCC khou allow liangmei church the hei aram Phuaibut hei. Kalek ruhna kanai nai bam e. Nai bam e. Arina. Nzan so. Arui na ganiumipui. Phuatbut khou Thounou Gailiangmipui. Nui Taliangpui, Pum Taliangpui. Kumna Luai hei da. Video nam tiki nui manga kap ra mhu, luai hei da. Mam rio, mam ta kani di. Thuan ki zip thau na ta dam tung a. Sai hai, Christmas kakata hau da zat ti manga. Kakata hau da zat manga. Kodeng e, kodeng e. Hai rui na president the. Hai ta lu suan sadi bam pui rui na secretary the. Khat na he, aram khou ha aniu. Akai hai Phuatbut kaluang ni zau khou da. Hai ha aniu tuang church compound hei si hei hei ha. Tei ni. Hai ha aniu tuang church compound the. Na, kaluang ni zau khou da. Sai mikdui gay bammei ni kabuk nai tina the, zang salou ta tun he. Thang ha aram Phuatbut, hei hei kaluang hei howmei, hei hei kaimei, hei kaluang luang ding kum kaimei ha. Phuatbut kaluang hei kalak ring ngum pu ho nai e, kummei ki denomination ha kazat kazat kathu padeih nai tina, tina church akhat khou hei kalak sui pu pu, kumna zat na bam gay tuang he. Ravguangc ta ni thuan ku the. As khui ha decoration sa sui hak na salou bam si. Hei si hei photo booth. Hei tuna ganv ganei ganv thu bammei thang a rui Thounou Gai hang a tuan bam tuang he. Hei ngoi zaeng tuan than thiak thiak lou hei si hei ha. Church gu masai. Na ta mai kau bammei ha Christ the King Church twna. Catholic mei church kabak khat nai tina he hei niu. Kaniw tuang program, kaniw information ti bam tuang he kumna. Kaluang khou ha church kathup padeih ti mak mak khang khang. Mai kau khiam, khat rui kau ta khan thak, khan thak ta khat rui kau ta na. Kumna mei guayna ngoi, nungai na ngoi na bammei kaluang khat the, hei ha aram Phuatbut twmei kiu hei ta si. Kaluang lungdung how ai ta, ta nung khat na ni mei ki view ta katit na ta kumna lialou ni tu tuang he, Phuatbut twmei he, aniu mansei gaymei thoi gay kalak he. Hei hei, Lungzaeng, Tupul chingkau ti ha Phuatbut kau twna he. Tupul tu rui na part 3, hei rui na part 1 he, kachung kanam kanai tu rui na part 2 the. Hei ha, kaluang ta ne mei guayna thoi na ai ki, Phuatbut se dau rui na Phuatbut rui na kau twna the. Kaluang he mei ha, kaluang mei tu he, kaguayna part hei zu mei guay ta combine swna. Hang ganv khou hangmei pu khat nang the. Kanimei pu, aniu tuang tau hei, Pastor Phungc nimei pu he. Kha, nang, nang swna kha ta dungc khwan mak ngang tau ngak bam to. Guang ngang nang sai tu ni, niu tuang sai tu pung ni. Ngai thing ni si. Chi, ngai thing khwan. Tok na sla bam ni he. Kalou ta mikdui kai bammei ta ai sa thalou ni na re. Akai hei aram Phuatbut khou 9 years a bamlou he, Emmanuel Church tuang mission field swna bammei lung khou akai ta lui mak sini, tan thai mak sini, tan zau tho twna thaulou pu he na. Tingkum chikiu ha aram Phuatbut khou lungclou the kumna tingkum term kathumh he talouna asei ho kaniw khang ni pastor akhat, nsin da nuhmei akhat ha train swluailou danna bam lana, sei ho church rui na ni galou bam kan sini kaniw rui na ni phungc nuh kan pung de he, twmei khou ta galou puni he kumna Christmas a ngai liang chikiulou he ramh Phuatbut khou kumna asei kum rui na last Christmas sw ni twna, twna nta, kalou tei mikdui kai bammeipui ta, aniu tuang pastor sw da nimei tuang kapaipui he, secretary, women secretary sw bammeipui he, phumling khang peyna kha, kalung, meic guayna kalung sumei sin, eke peyna kalung sumeipui he, kalung ni guay tumei pui khat swmei tuang gun ta phungmei khou number one he, kummei mansei ram guay ta ai. Ni ruakmeipui pang khou sw ni he, khat sini how zazak na ge. Kalung Ravguangc khang peyna kha kat pammei ta ni. Kummeipui he, kumna. Christmas khamlingmei khang he tu tim ho, lungning kata katit na kha, lungning anaum tuang ni nai tina he kum tina, nui ni nui, kap ni kap ma, se tuang Christmas a kum takai ni mi zo he. Kum the. Na mui guay na ngai sui na ngai ra kho. Kabam kabam hang bammei guay ni ngai sui na ngai ra kho. Sunrai panrian swmei guay, tampui tampu, apui anai swmei, zianmei guay na, Khrista rui na aniu lungning sing khou guang a lungloumei tuang Khrista tuang nchun zaihmei kalingmei ta, mi guay na khou naimei sw diu ho twmei ha. Kakhutmei zat hang rui kumna saloumei tuang he. Christmas tuang neihloumei nchun zaihmei ta kakhut guay khou padik na naimei sw diu tho. Zing kei tiki hall gut nimei chaeng how guay thau the. BOF nunc ganv thuk ngam padeih na de ki decoration ta sui sitlou ding e. Decoration. Mada ma pastor pui he he a. Kut bu ka pastor bu mam sang kapui si bam pui he he a. Ku ding the, mei ke thu ding. Kapui sang se pui ra zausin dan, zausin chui bam ding he. Twna guay na ringsaeng bam de. Mei guay gu nu khang ring pui sang lalou the. Arammei guay, BOF ganv padeih na de ki sa sui haklou de si decoration. Mei hall ta gut nimei chaeng khou ti si.